Кадетъёс но ожгарчиос, война техника, кун крезь но шудо синкылиос. Ваньмыз 45-тӥ арын, война йылпумъяськон вакытэ сямен. Картопольцевъёслэн семьязы парадэ котькуд ар ветлэ, туэ сьӧразы Илья пизэс басьтӥзы. Малпанъёсы пиналлы возьматыны, кыӵе это, ма, кытысь со День Победы потэмын, ветеранъёсы возьматыны. Пересьёс, чтоб мед тодоз, будӥз ке, мед пиналъёсызлы возьматоз. Нырысетӥ радын ветеранъёс. Туннэ соос синкылизэс уг вато. Секыт нуналъёсты тодазы ваё, оже бырем эшъёссы, анай-атайёссы сярысь куректо. Но егитъёс понна шумпото. Туннэ кышкемыт ож нуналъёсты ас синмынызы адӟем ветеранъёс 1799 мурт гинэ кылемын на. Со праздник но бӧрдэм но потэ, куке малпаськиськод, мар адямилы, ветеранъёслы, асьмелэн песятайёсмылы адӟоно луоз та улонын. Мынам песятае тоже ранить карыса, луыса бертӥз войнаысь. Мон, ну, самый матысь эше вал со мынам школаын дышетскыкум. Соин та нуналэ мон сое но тодам вайисько. Та мыным туж бадӟым праздник, туж дуно праздник, малы ке шуод, мынам кык песятайёсы ик кулэмын войнаын, и атае тоже войнаез ортчемын. Со, конечно, кема улӥз мынам, и войнаын ӧз быры, бертыса, со вера вал кызьыгес, мар вал со, соин ик пичи дырысеным та праздник туж дуно. Парад трос адямиосты огазеяз. Та бадӟым нуналэ Ижкарысь Шор площаде ялан ӝуась тыл доры 12 сюрс пала улосчиосмы вуылӥзы. Соос ӧз жалялэ тау карон кылъёссэс. Надежда Николаева, Василий Хохряков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.